ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ Radio Veritas Asia ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳˍ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓫꓵꓽ ꓢꓷꓸ ꓙꓰ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓮꓳ-ꓠ-ꓡꓯꓹ ꓓꓰꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓚ ꓟꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓯꓼ ꓢꓯꓼ꓾ ꓬꓴ-ꓚꓴˍ꓾ ꓩꓲꓽ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓪꓰꓽ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓱꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓱꓸ ꓚ ꓟꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓦ ꓟ 13 ꓠꓬꓲ 2025 ꓘꓳꓼ ꓠꓽ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓝꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹˍ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓚꓱꓹˍ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓫꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓝꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ-ꓢꓲ-ꓡꓲ ꓮꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓝꓲ ꓦꓲ ꓕꓱ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 20 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓝꓲˍ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓱꓸ ꓐꓰ ꓪꓴ ꓣꓳ ꓓꓳꓽ ꓙ ꓓꓵ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓬꓲꓼ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓝꓲ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓴꓼ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓖꓴ ꓟꓳꓻ ꓖꓶ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓫꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽˍ ꓟꓲ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓱꓸ ꓑꓯꓼ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓧꓳꓽ ꓙꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓘꓶꓸ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓘꓶꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓴ ꓞꓳꓹ ꓐꓰ ꓝꓲꓸ ꓫ ꓢꓴ ꓛꓬꓹ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓓꓴ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓠꓲꓹˍ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲꓽˍ ꓐꓰ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓰꓼ ꓕꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓴ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓯꓼ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓗꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓚ ꓫꓱ ꓗꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓔ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓡꓴ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓴ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓓꓳꓽ ꓙ ꓔꓱꓹ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓪꓯꓼ ꓐꓰ ꓓꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓡ ꓐꓰ ꓓꓳꓽ ꓙ ꓔꓱꓹ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓐ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓚ ꓢꓲ ꓓ ꓮ ꓠ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓯ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓢꓷ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓛꓲ ꓠ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓗ ꓚꓬꓹ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓚ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓠ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓙꓻ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓵ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓵ ꓪ ꓜꓲ ꓫꓸ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓸ ꓥ ꓢꓷ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓥ ꓢꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓢꓷ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓙꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓐꓳˍ ꓙꓻ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓰꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙˍ ꓟ ꓦꓵꓻ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓤ ꓠꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰˍ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓜꓻ ꓕꓯ ꓪꓳꓽ ꓒꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓗꓶꓸ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓳꓹ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢ꓿ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓳꓹ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓓꓰ ꓖꓼ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓳꓹ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓡ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓰ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓥꓯ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬ ꓫꓸ ꓢꓲ ꓫꓳ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡꓯ꓿ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓛꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓫꓳ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓗꓴ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓫꓬꓹ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓶ ꓔ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓙ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓙ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓣꓱꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓙꓰ ꓓꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓲꓽ ꓗꓳꓸ ꓚ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓣꓱꓽ ꓙꓰ ꓓꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓡꓰ ꓙꓵꓻ ꓙꓵꓻ ꓖꓳ ꓟꓳꓸ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓳ꓿ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓙꓱ ꓡ ꓕꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓟ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓛꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓲꓽ ꓗꓳꓸ ꓚ ꓗꓪ ꓙꓻ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠ ꓡꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫ ꓟꓳ ꓪ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓚ ꓞꓲ ꓠ ꓡꓳ ꓖꓰ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓤ ꓣꓳ ꓒꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓔꓽ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓙꓰꓽ ꓤ ꓠ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓬꓰˍ ꓔ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓢꓷꓸ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓼ ꓩꓴ ꓓꓻˍ ꓟ ꓚꓱꓹˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓕꓼ ꓡꓰˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓳꓸ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓑꓹ ꓤ ꓦꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓼ ꓩ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓳ-ꓟꓲ-ꓠꓲ-ꓗꓷ-ꓫꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓛꓲ ꓥꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓼ ꓩꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓙꓳ ꓐꓷ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓥ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓑꓸ ꓑꓸ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓘꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓔꓲꓹ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓘꓴꓽ ꓞꓳ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓼ ꓩꓴ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓙꓵꓽ ꓔꓶꓸ ꓥ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓠ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓯꓼ ꓟꓲ ꓘꓴꓽ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓼ ꓩꓴ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓛꓬ ꓥꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓬꓸ ꓖꓶˍ ꓠꓬ ꓘꓴꓽ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓼ ꓩꓴ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓡꓰ ꓛꓬ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓣꓷꓠꓸ ꓓ ꓥ꓿ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓑꓲꓸ ꓫꓬꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓟꓵꓽ ꓐꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓪꓯ-ꓔꓲ-ꓗꓷ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓙꓵꓽ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓡ ꓔꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓑꓲꓸ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓵꓽ ꓐꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓖꓶˍ ꓠꓬ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓴꓽ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓼ ꓩꓴ ꓙꓲ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓟꓵꓽ ꓐꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓑꓲꓸ ꓦ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓳ ꓟꓲꓽ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓯꓽ ꓡꓯ ꓢꓳ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓛꓬ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓴꓽ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓼ ꓩꓴ ꓠ ꓡꓳꓼ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓴꓽ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓼ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓴꓽ ꓞꓳ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓼ ꓩꓴ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴꓽ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓕꓼ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥꓯ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓱꓹ ꓗ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓤ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓧꓳꓹ ꓞꓰꓻ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓧꓳꓹ ꓞꓰꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓘꓴꓽ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓘꓴꓽ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓧꓳꓹ ꓞꓰꓻ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓬ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓢꓲ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓧꓳꓹ ꓞꓰꓻ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓴ ꓢꓴ ꓔꓳꓹ ꓢꓴ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓡꓰ ꓠ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓼ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓕꓼ ꓩ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓣꓷꓠꓸ ꓤ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓬꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓬꓲꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓐꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓟꓴˍ ꓟ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓷ ꓝꓴꓲ ꓣꓷꓠꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓷ ꓝꓴꓲ ꓣꓷꓠꓸ ꓠꓹ ꓡꓳꓼ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓯꓻ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓐꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓲ ꓟꓸ ꓐꓴ ꓐꓽ ꓓ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓦ ꓦ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓑꓲꓸ ꓫꓬꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓑꓸ ꓑꓸ ꓚ ꓔ ꓟ ꓟꓲ ꓢ ꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓑꓸ ꓑꓸ ꓟꓽ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓝꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓝꓴꓲ ꓬꓲꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓶ ꓦ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓬꓲꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓬꓲꓸ ꓖꓶˍ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓙꓲ ꓥ꓿ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓴꓲ ꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓝꓴꓲ ꓬꓲꓸ ꓔ ꓕꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓕꓱ ꓢꓴ ꓝꓴꓲ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯ ꓞꓰꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓐꓽ ꓓ ꓐꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓲꓽ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓡꓯꓸ ꓟꓽ ꓣꓴˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓑꓹ ꓤ ꓦ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓐꓲ ꓫꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓑꓹ ꓤ ꓦ ꓝꓲˍ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓱ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓴ ꓟꓵꓽ ꓙ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓑꓸ ꓑꓸ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓢ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓑꓹ ꓤ ꓦ ꓝꓲˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓑꓹ ꓤ ꓦ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓑꓹ ꓤ ꓦ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓣꓳꓽ ꓟꓽ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓜꓲ ꓞꓳꓹ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓚꓵ ꓚ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓕꓱˍ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓑꓹ ꓤ ꓦ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓑꓲꓸ ꓫꓸ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓒ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓱ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓡ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓱ ꓘꓶꓽ ꓖꓶˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓑꓹ ꓤ ꓦ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓶ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓶꓸ ꓕꓯ ꓝꓸ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓬꓯꓼ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓑꓹ ꓤ ꓦ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓶ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓬꓰ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓾ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓢꓷꓸ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓵꓻ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓖꓴ ꓡ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓓ-ꓪꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓪꓴ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟ ꓮ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓽ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓪꓴ ꓠꓽ ꓒ ꓓꓹ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓵꓽ ꓟꓳꓻ ꓔꓶꓸˍ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓽ ꓛꓬꓽ ꓟꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓮ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓽ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓸˍ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓗꓳꓹ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓟꓵꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓚꓳ ꓚꓳꓸˍ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓣꓳꓽ ꓙꓽ ꓦ ꓟ ꓙꓽ ꓮꓽ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓮ ꓪꓴꓻ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓙꓲꓽ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓟꓽ ꓪꓴꓻ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓮ ꓪꓴꓻ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓙ ꓠꓱ ꓮꓸ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓹ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓥ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓠꓹ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓲ ꓔ ꓛꓲ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓦꓲ ꓔ ꓓꓶꓽ ꓔꓲ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓫꓵꓽ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓦ ꓠꓬꓹ ꓢꓶꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓓꓶ ꓮꓽ ꓘꓰꓹ ꓪꓽ ꓢ ꓫꓬꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓴ ꓢꓯꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓟ ꓥ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓒ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓖꓴꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓐꓽ ꓛꓴꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓟ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓤ ꓢꓷꓸ ꓟꓴ ꓢꓯꓸ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓙꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓪꓵꓹ ꓒ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓑ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓣꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓟꓲꓽ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓥ ꓚꓬꓹ ꓠ ꓠꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓚ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓯ ꓮ ꓑ ꓔꓲ ꓚ ꓗꓪ ꓚꓳꓹ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓞꓲ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓗꓪ ꓚꓳꓹ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓥ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓖꓴ ꓡꓳꓸ ꓛꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓐꓷ ꓝꓮꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓟꓴ ꓢꓯꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚ ꓡ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓟ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓷꓸ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓙꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓹ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓥ ꓟ ꓥ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓙꓬ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓥ ꓟ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓹ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓗꓴꓸ ꓟꓵˍ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓑꓵ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓸ ꓡꓯ ꓟꓴ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓪꓸ ꓕꓲ ꓑꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓗ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓞꓰꓹ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓽ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓦ ꓟꓲ ꓪꓴ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓔꓲ ꓛꓬ ꓟ ꓔꓲ ꓛꓬ ꓟ ꓔꓲ ꓟꓵ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓘꓶ ꓮ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓳꓼ ꓙ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓳꓼ ꓟꓳꓼ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓳꓼ ꓥ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓟꓽ ꓘꓶꓻ ꓪꓴꓸ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓤ ꓛꓲ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓚ ꓗꓹ ꓗꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓤ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓽ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓮ ꓪꓴ ꓗꓪ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓗꓽ ꓥꓳ꓿ ꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓤ ꓣꓳ ꓑꓮꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓔ ꓡ ꓟ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓒ ꓔꓯ ꓟꓵ ꓜꓲ ꓟꓵ ꓢꓲ ꓟ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓲ ꓟꓵ ꓢꓲ ꓟ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓜꓲ ꓟꓵ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓟꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓧꓳꓽ ꓖꓪ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓓꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓓꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓡꓯ ꓗꓹ ꓗꓽ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳꓻ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓜꓽˍ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓫꓸ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓥ ꓮ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓫ ꓟꓳ ꓪ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓮ ꓐꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓛꓳꓽ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓢꓯꓸ ꓥ꓿ ꓘꓶꓻ ꓫ ꓟꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓫ ꓪ ꓕꓱ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓻ ꓫ ꓟꓳ ꓪ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓜꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓞꓳ ꓟꓶꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓔꓴˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓜꓽ ꓠꓵ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥꓬ ꓜꓶꓻ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓓꓴ꓾ ꓜꓶꓻ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓓꓴ꓾ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓓꓴ꓾ ꓮꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓴ ꓙ ꓡꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓫꓸ ꓟꓬꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓬ ꓥ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓫꓸ ꓟꓴˍ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓫꓴ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓪꓵ ꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓢꓰ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓢꓰ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟꓵ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓐ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓐꓳ ꓒ ꓐꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓒ ꓓꓽ ꓮꓸ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓫꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓪꓵ ꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓢꓰ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓢꓰ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓒ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓟꓬ ꓗꓴ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓓꓵ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓒ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓟꓬ ꓗꓴ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓢꓴ